দিনভর দিনভর বেড়াচে, কাম জাম নি, পোল পাবনি দিন, লোক না, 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 কি করে বেড়াচে, একদম দিনভর দিনভর খালি বেড়ায়, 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 রাত দিন বান্দরটো, কুনা দেখিছে, দিনভর দিনভর বেড়াচে, আজি আসুক বান্দরটো। কাম তাম ছেইনি, এর মারা থাম না। মিস্ত্রিলা আসিচে ঘরত, একদম কিছু উহাঁক ওয়াস্তা ছেইনি, থাম না, তুমি আলাই যাচ্ছ। হ্যালো? কোন আছিস তুই? ঘর আসে নি লাগে, কেতলা কাম ছে? পোল পাবনি আসিচে, কি তোক কিছু ছেনি চিন্তা ফিকির? মিস্ত্রিলা আসিচে হেতাকা, থাম, তুই আসে খালি, তোর মুই জানে চলাচে। হে না, লোকলা পোল পাবনি, লোকলা ঘরত রচে, উহাঁ দুনিয়া দুনিয়া বেড়াচে। কি? তুই মিটিং আছিস? থাম তোর মুই। ঘরত নি ভাত, ধাপত চুরা কচে দে বলে। দুতি জ্বলা, হে না থাম, আসে, তোক মুই আলা জানু আলা। কি হচে তোর আলা নাটক দিকা। কি তোর ঘর আসার চিন্তা ফিকির নি ছে না? জলদি ঘর আসে। বান্দর। না রহ, ওইতে মিটিং রহতে দিনভর। ওইতে রহ, ওইতে দিনভর রাতে নাটক, নাটক, নাটক কো না খালি তো, ওইতে দিনভর দিনভর রহয়া। বান্দর, কি মোকে ফোন রাখছি? থাম লা তোর মুই আলা, জলদি আসে হেতা। বান্দর, ওইতে রহয়া দিনভর। রাখেচু মুই। যেরকম কো, কো। বুড়া বান্দর! কি তোর কাম তাম ছেইনি, দিনভর দিনভর বেড়াচিস? বান্দর। অঙ্কা দেখিস, পেছন হাতি, মোক দেখিস কেনা? বুড়া বান্দর, কাম তাম নি ছে নি তোর? দিনভর দিনভর বহুত নেতা হচিস মানে, মুই মানে দেখেচু মানে, কি তোর কি কাম সালা? বান্দর তো, এ বান্দর, পেছন হাতি মোক দেখিস না? টিট্টাই দিম দে। মুই কি মুলা? টিটাই দিবো? পালো পাকা কলর। দেখা, খাই গেল। বান্দরটো দিনভর দিনভর বেড়াচে ঝালমা, কাম তাম ছেইনি তোর, মুই, তুই মোক আর উল্টা শিখাচিস। এ বাপ রে, কি কবো তুই, মুই তাহলে যেবি কহবাম, বান্দর। কি তোক থা নি ছে? মুই কেনং খাওয়াল, আর তোক থা ছে না? থাম, তোক হিম্মত নি ছিলে তো কিয়া বাহা কইচিস? বুড়া বান্দর। কি কবা চাচিস? হ্যাঁ? তুই চাচিস কি গে? ডেঙাবো? ডেঙা, ডেঙা, ডেঙা। টনটনাচে, টনটনাচে, টনটনাচে। তুই কামায় খিলাচি না মুই খিলাচু? মুই চুরি করে আনু, ডাকো বুড়ি আনু, কাকো ঠগিয়ে আনু, যে করে আনু। মুই কামাই দেছি না তুই আনছি গে? বান্দর, কামাই খিলাবা কথা কইছিস, তুই নি খিলাবো তো কাই খিলাবে? বাহা কই আনছি তুই, খিলাবে দুনিয়া লোকলা? বান্দর। কি? তোক নি খিলাচু? নি খিলাচু? কি খিলাচিস? কি খিলাচিস? বান্দর, কি খিলাচিস? সানবান, সানবান খিলাচু, সানবান। সানবান খিলালে হবে? সানবান খিলালে হবে? বান্দর, কুনাসে আনো লাগে, কুনাসে নি লাগে, তোকরো থা ছে? বান্দর, দিনভর দিনভর বেড়াচিস নেতা গরে। তোর কি লাগে? তো ঘরত খাবা লাগে, আসে, খাচি যাস। কি লাগে? এই, মোক বলবা দে। কি বলবা দিবি? মোক বলবা দে। বেশি নাটক না করিস। মোক বলবা দে। টিট্টাই দিম দে তোকে। কে বলবো? বলিম তো শোনা। মোর এক নাহান। তোর এক নাহান হবে। মোর এক নাহান। তোর এখানে একটা, তোর এক মোর এক নাহান, মোক বলবা দে। বেশি না কইস, এই দিম। কি খবর? এই যে ঝরঝরা দিম। কুনা আছে? কুনা আছে না? আছে। আনবো। আনিম তো। লে আন। আনিম তো। চচুরা মারবো। মারিম তো, মারিম তো, মারিম তো, কি কবো? মারিম তো। চচুরা মারবো। হ্যাঁ, মারিম। আজি নয়া সাল। নয়া সাল না, নয়া সাল। মুই জানু কেরে নি? আজি নয়া সাল। নয়া সাল। নয়া সালর লাহাতি বেউরা দেখাচিস? বেরুয়া। আজি নয়া সাল। বাহানে সকালে লোকলা ঘরত রহচে, রাম রাম উঠেছে। তুই দুনিয়াদারি নেতা, তুই নেতা, তুই বহুত নেতা হইচিস না, নেতা কবে রহচিস? তেত, তেত, কাল লোকলা ডাকাতে তো যাবা নি হবে? কিয়া লোকলা, লোকলা ডাকা, লোকলা খাবা দেসে তো। লোকলা ডাকাতে তো যাবা হবে না নি হবে? লোকলা খাবা দেসে। ভাত আমার ঘরত খাম না, তোমার আজ না ঘরত খাম। কিয়া খাবো তুই ঘরত? লোকলা হাত আছে, লোকলা খাবা ঘরত খাম, ঘরত। ঘরত কিয়া খাবো? দিসে, জানি না। কামা আনছিস? কামা না ধরা কা দেসে কি? মুই কামা আনছি। কুন্ডা ভাবিয়া বাতার দেসে তো। দেসে তো। কুন্ডা ভাবিয়া বাতার তোর দুটো বাপটো দেসে। মোর বাপটো দেসে না, তোর বাপটো দেসে। মোর বাপটো কিয়া দিবি? তোর বাপটো দেসে। মোর বাপটো কিয়া দিবি? তুই আনছিস, মোর তুই, তুই দিবো না, মোর বাপটো দিবি, মোর বাপটো দিবি তো। এ, তো মুই নি দেসু তো কা দেসে তো? আমার নেতা কা দেসে তো? এ, আজি নয়া সাল। নয়া সালতে কি করবো? শান্তি হো। শান্তি নি হম মুই। শান্তি হো। শান্তি কিয়া হম, কিয়া হম শান্তি? শান্তি লাহাতি বেউরালা দেখাচিস? শান্তি হো, নিজে ঢাবলাত বাড়ি পড়বে। দে তো, দে তো দেখু, কেতা হাম খাইছিল দে, ফাম হারাই দিছি। এই, মুই খাইছি না তুই খাইছিস। খাইছিল দে, ফাম হারাই দিছি। মোক অগদাইন ডরছে তোর। খাইলো দে। গাড্ডা বেড়াইছিল তো। লে দে তো, লে দে। অগলে পগলে লোক থা আছে। এই, অগল বগলে লোক থা আছে না, মোক থা আছে। অগলে পগলে লোক থা আছে। জানা বিচারি কবা, তোর ইলা জাদি বা। নুকা বেড়াইছিল দে। নুকা বেড়াইছিল, তুই বেড়াইছিস। নুকা বেড়াইছিল দে। মুই বেড়াইছিল, মুই বেড়াইছিল। না দিম দে। লে দে তো, লে। না দিম দে। লে দে না, তে দে না। চাচিস? হ্যাঁ, চাচু তো। কুচু চাচিস কি? চাচু তো, চাচু। খেলবো? হ্যাঁ, খেলিম তো। করাটে শিখিচিস? হ্যাঁ, শিখিচু তো, শিখিচু তো, রহ। মারামারি খেলা জানিস? হ্যাঁ, জানু তো। এ, দিম নাকি? লে দে দি, লে দে। চাচিস? দে না, তে দে। কাতলা ভাঙি দিম। লে ভাঙ। ভাঙিম। লে ভাঙ না। ভাঙিম। দি, লে ভাঙ। দিম বের। লে দে দি। এই হুরিয়া দিম। এই মো দিম। তুই জানিস, হুরিয়া দিবা, তুই জানিস। বান্দর, লে দে। বান্দর। চড়ি আসিস। খাবো। বান্দর। রন্ডার কাম তাম ছেনি, দিনভর দিনভর বেড়াছে, লাজ শরম ছেনি। চটক, কি যেতে চটক, সেতে? চটক। কি যেতে সেতে? কি কা দিবে গে, মোল্লা কাটি গে? কি দিবে? কি কা দিবে? তো, হ্যাঁ? কি দিছিস? কি দিছিস? কা দিবে? কি তে দিছিস? মহিনা মহিনা শাড়ি। মহিনা মহিনা লাটা কাপড়া। রে, ওলা মুখলা ডায়লগ না শুনে, ওলা ডায়লগ না, দুনিয়া লোকলা, ওলা দুনিয়া লোকলা, চোরদানে মুখলা না শুনাইস। অন্তর মহিলা তো দুনিয়া লোকলা পূজারি করতে। মুই কিয়া দেখিম দুনিয়া লোকলা। কা দিবে? বান্দর, লাজ শরম লাগাছে? রন্ডা, লাজ শরম লাগাছে? কে দিবে? বান্দর, অঙ্গ বেড়াচ্ছিস তো দিনভর দিনভর নাট। বাটা টাকা খোজি লাজ লাগে জানি। মুখ বেশি বমাইস না, বেশি বমাইস না। বাটা টাকা খোজি লাজ লাগে জানি। চিত্তা দিবে এই। লাজ লাগে জানি। কিসের লাজ লাগবে মোক? কিসের লাজ নি লাগেছে? কিসের লাজ লাগবে রে বান্দর? হ্যাঁ? কিসের লাজ লাগবে? লাজ নি লাগেছে? হ্যাঁ, নি লাগেছে, নি লাগেছে। মহিনা মহিনা কাপড়া। এস বাপ রে, ওলা দুনিয়া শুনাই নি কলে হবে নি কলে? 6 মহিনা, 6 মহিনা বাদ তো ফিল্ম দেখবা আইলে আজু। এস তোর লাখাতে লোকলা, তোর লাখাতে লোকলা ফিল্ম দেখ, আপনি নি ফিল্ম দেখিস? ইপেক, ইপেক, ইপেক কার। জান তো তুমি সিরিয়ান তো ঘুমা লাগে নো। ওলা মুখ গুলা ডায়লগ না দিস না, এই নটের চাপে গর গর ওয়াই দিন যে। বুড়া বান্দর। তোক মাত্রে না, তোর ছোট ছোট বইলা কো লাগে নো। এস, একদম লাজ লাগাছে, লাজ শরম, লাজ শরম, কটলা তো তোক মাত্রে কাপড়া না, তোর ছোট ছোট বইলা কো দেনো। এস, মোর বইনা করি দেছে দা আসেনি, তোক লাজ লাগাছে, বুড়া বান্দর, লাজ লাগাছে। তোর বইনকে মাত্রে না, তোর বাইরে গো দেনো। এস, লে হগেল, উন্না দিস কেন না, ওলা দিবা নি দিবা বরাবর, কি উন্না দেছিস? 5000 টাকা শাড়ি আন দিছো, 5000 টাকা। মোর লগে নাটক না করিস, বুড়া বান্দর। হাত না লাগা গে। নয়া সাল। নয়া সাল না, তো হাত না লাগা। ইতা আজি মার খালো যদি তো সব বেলা খাবা পাবে। হ্যাঁ। সব বেলা খাবা পাবে। দে, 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 দে। সব বেলা খাবো। কি মনে সচিছিস? কি মনে সচিছিস? যেতে উতল উতল করে মায়া করছো দে। বাপ রে, মায়া, চুপ, যেতে করছিস একদম যে মায়া। কায় মায়া করছে গে? কোনটা ভাবিয়ে ভাতার তোর মায়া করছে? করছে তো। কোনটা ভাবিয়ে ভাতার মায়া করছে? বান্দর। অন হলে না তোক মই তোর মুখত মুতিয়ে ভাগিয়ে দিতাম বান্দর। এ, মোর মুখে মুতবো। হ্যাঁ। বুড়া বান্দর। পটাং পটাং কান পাটি ঢুকিম না। ডিজে বালা টেমন খাবো। ডিজে বজায়। কেন ডিজে বজায় আর? ডিজে রে বজায় না টেমন। দিন ডলি তোমার ঝগড়া কাচাল তো খোরাইনি। পাবনি দিন, আজি এ কথা। না, না, পাবনি দিন তো পাবনি দিন। দেখো, দিনভর দিনভর রাতে কাম তাম ছেনি, আজি পোল পাবনি দিন, প্রসাদ পানি দিবা মানে লাগে। ঘরত রবা লাগে। খাবো। না, অতখান যদি জ্ঞান রলে, আজি পোল পাবনি খাবো, দিন তুই ঘরত ডিজে লবা লাগে। বজায়, মাই আজি পাবনি দিন দো। ঘরত রবা লাগে, ঘর দুয়ার ভাঙা আছে, না কি করবা লাগে? আর 3-4 বজে হাতিকা মানে প্রসাদ পানি মানে দিবে কোনে? প্রসাদ পানি দিকে দিনভর দিনভর বেড়াছে, কাম তাম ছেড়ে, ঝগড়া কাচাল মানে আজি মাই। 1 গতে আজি, ঝগড়া কাচাল নি লাগে করুয়া, মোর কহনা, আজি আরামসে ঘরত মানে রবা লাগে। লে, হয়ে গেল মাই, যে হবার হয়ে গেল, আচ্ছা ঠিক আছে, তোর গোলা মুই বুঝি লিনু, আব মুই মানে বাবুটাক সমঝাছু। সমঝাও, সমঝাও, হ্যাঁ। তুমি সমঝাও, নি সমঝা তো সমঝা হবে, যে হবার হয়ে গেল বাবু, আর প্রসাদ পানি দিবার টাইম হয়ে গেল, আর মানে এক সম করুয়া নি লাগে, আর বেলাড়ো মানে বয়ার খান পড়ে গেল, আর আজি 1 গতে হয় বৈশাখ, আজি নুসনি পিয়াজি হামাক বানুয়া লাগে। আজি নেতাগিরি মানে ঘুরি আব মানে ছেড়ে দে কোহানে মোর সোচাই। এ দাদা, শুন। হ্যাঁ। মুই যে নিশা করছু, লোকলা খারাপ করছু। এস, বান্দর তো, তোর ইজ্জত খান ফাটিয়ে পড়াছে, দুনিয়া লোক তো তোকে ভক্তি দেছে, না? নেওতা চাহবা, বাপ রে, মন্ত্রী র, মহামন্ত্রী র। খারাপ তো নি করছি, ওরা কথা তো মুই সমঝাইছু। খারাপ আচ্ছা, করে করছি না। বেড়াচ্ছিস, আচ্ছা, খারাপ করে করছি। বেড়াচ্ছিস। আচ্ছা, করছি দে। বান্দর তো, একদম। ইয়ারো ইজ্জত হচ্ছে না, মোরে মাত্র ইজ্জত। বাপ রে, ইজ্জত। তোরে মাত্র না, সবার ভি ইজ্জত হচ্ছে, একটা ভি হামারও ভি হচ্ছে। শুনছি না, বললা? পড়া লেখা আছে, পড়া লেখা আছে। হ্যাঁ। সমঝা হবে না, সমঝিয়ে যেরকম কি বলে, আমার 10 জনে এক নিয়ম, তো কেন করে সমঝে? ঘরটো ই তারিকা মাই নি চলবে। কমসে কম পড়া লোকটক মাই, তোক বুঝবা হবে, যে হবার হয়ে গেল, ইডো নয়া বর্ষ হয়, ইডো বর্ষ যদি ঝগড়া কাচাল হয়, সব দিনায় ঝগড়া হয় মাই। মিলিয়ে জুলে মানে কাম করবা হবে, ঘরটো তোমার ভাঙা। বান্দর, দেখিস কেন রং কপে, চলো। ঘরটো ঠিক করবা হবে। আরে বলা করছিস? হ্যাঁ? ওটা কথা নি কোয়া করছিস? ঠিক না দে? এ বাবু, একটা কথা কমসে কম। দিন। এ বাবু, মার ডাং করলে নি, মুই মানে বুঝুয়া আসিছু তো। যে হবার হয়ে গেল। আর মাইটোক মুই সমঝা দিছু, মানে ইটো আর নয়া বর্ষত কি মানে ঝগড়া কাচাল মানে মোর হিসাবে নি লাগে করবার। ইটো হচ্ছে না, একটা ওরকম তখন বুঝি। লাইন একটা মিলিয়ে যাবা হবে। হ্যাঁ, মিলিয়ে জুলে মানে যাবা হবে। হ্যাঁ, একদম খুদবুদা আপনি আনে লাগাতে। খুদবুদা লে বাবু, আপনি আনে লাগাতে নি হবে। বেবহারলা তো ঠিক রবা হবে না, বেবহারলা। মিলে জুলে মানে কাম করো। মাছ আনি দিন না, আনি পেঁচ কাটা। মোক থানি দে, মাছ আনছে না কি আনছে, তুই জানিস। আরে, ওয়া কই দিছে, ওয়া আনি দিবে রে, উড়লে মানে চিন্তা লিবা নি লাগে। তুমি মোক ফোন করে কইলো আনি দিনু বলে, কাকা বলে, কি করে, আনি দিবে ওয়া। না, মানে, না, না, ঝগড়া টগড়া হল। ঝগড়া কাচাল মানে নি লাগে নয়া বছর মানে করবা। হ্যাঁ, গরু আনবা। হ্যাঁ, মুই যাছু গরু আনবা। আচ্ছা, তুই আপনার যা।